Abasi ke enyọñ, mmọnọ fi ekọm, koro afo edi Abasi obot etre ifuọ mbon imiọñ. Añwa imiọñ anam utom Abasi o. Ete mi, sọsọñọ emi afo anamde edi ye eyeneka nnyịn akụt usen emana esie. Ndien ami mmebeñe fi nte enye enemde esịt abaña usen emana esie, yak eti ñkpọ osịm enye o. Itọñ uwem esie ọniọñ o. O, mme mmọ oro edide ndifịk enye, mmọdọhọ Abasi Peter, ta mmọ. Abasi Jacob, kọp mmọ. Mbon emi edide ndidia enye ntañmfiak ñkọrọ enye isi, Abasi Reuben, bịn mmọ sioño. Edi ke usen mfịn emi, mmọdọhọ Abasi Timothy, nọ enye eti ọñwọñ o. Happy birthday to you, my lovely sister. I wish you long life. In other words, Abasi ọdiọñ fi, ọbọñ ọnyọñ ke ebekpo. Happy birthday to you.